Liklankon Media. Bo hırdənon. İslami penc qılə sunon. Çımı balon, qirəminiyə hədison kitob koncoy? Az bəvardem, çımı pə. Im hədison ki ısət bəhandemon, çımı əzizon, çı İslami sunon barədən. İslami sunon çiçe? Az cəvobi zındəm, çımı pə. Bıvot, Omar, bıvot. Im vey yolə koy İslamədə, bınım çiçi səpe din mandə. Penc qılə sun heste. Afərin, penc qılə heste. Hədisonədə ımon hestin. Xıdo Rəsul sallallahu əleyhi və səlləm votışe: İslam penc qılə suni səpe mandə. Şəhadət: ni co Xıdo ılyon sovə Allah, iyən Muhəmməd çı Allahi Rəsul, iyən nomoji votey, iyən zəkati doy, bə həcc şe, iyən Rəmədan manqədə rujə qəte. Ha, ım ımrujnə hədise? Az vey vaxtim zındəm. Xıdo Rəsul sallallahu əleyhi və səlləm votışe: İslam penc qılə suni səpe mandə. Şəhadət: ni co Xıdo ılyon sovə Allah, iyən Muhəmməd çı Allahi Rəsul, iyən nomoji votey, iyən zəkati doy, bə həcc şe, iyən Rəmədan manqədə rujə qəte. Əhsən, Muhəmməd. Hədis bə sə dənodə, Xıdo Rəsul sallallahu əleyhi və səlləm votedə: Şəhadət: ni co Xıdo ılyon sovə Allah, iyən Muhəmməd çı Allahi Rəsul, iyən nomoji votey, iyən zəkati doy, bə həcc şe, iyən Rəmədan manqədə rujə qəte.